Nɛr malä kɛ nhiam kä nath dial kɔn liŋ kɛ ruacni kɛ thok nath gua̱a̱th ɛmɛ, ban lɛr ti banɛ kɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ti kɔn kɛ update. Tëëkɛ jɔw ram bä nuŋ yɛ gua̱a̱th ɛmɛ mi ci ruac kɛ kui̱ tin kɔn ti la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec. Kä Mayom County banɛ mi daan lɛr rɔɔdɛ kɛ kui̱ ko̱r tin lat kɛn wee rɛy wec kä Mayom. Bi kɔn jɔw mɔ banɛ jɛ liŋ kɛ kɔr lɛr kɛn ɛmɛ. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ dit kɛ Nuer Online TV channel dɔ̱ŋ a jɛn ciɛŋ a nhiam kä ji̱ go̱o̱rɛ jɛn wä ji̱n der subscribe kɛ wä der Nuer Online TV channel der jɛ support, kɛn wä der lɛr di kɛn cua bi kä ji̱ gua̱a̱th dan pay kä la rɛc. Lɛr ban liŋɛ, lɛr mi ci tuɔk rɛy wec kä Mayom County. Kɛ nhiam, ban ji̱ ŋa̱c ɛn wä kumɛ South Sudan cɔw de rial kɛ wä bɛ Nuɛri bɛ kɛ joc. Canɛ ŋa̱c ɛn wä ala kumɛ Kiir Mayardit kɛn ja̱a̱ŋ kɛ kɛɛl tɛɛt, wänɛ kä nɛy ti kɔ̱kiɛn tin la, tin mɛt kɛ jɛ kä Nuäär kɔn mɛt kɛ jɛ bäni tin kɔn guic kɛ jɛ ɛn ɣöö kɛn ci kɛn rɔ̱diɛn mat kumɛ Kiir Mayardit ɛnɔnɔ. Wa cik rɔ̱diɛn nyɔk mi mat kɛ rɔ̱diɛn bä kɛ nɛy ti kɔn tin cual kɛ RSF ala ji̱ duaar, tin kɔn tin te kä Sudan. Kɛn nɛy ti tɔ̱ kɛn diaal cik rɔ̱diɛn diaal kɛ lo̱ bi kɛn Nuääri bi kɛn kɛ ma̱a̱k guäthnikiɛn kɔn ti kɛ thi̱n. Ban update ban jɛ kul liŋ kɛ mi naan ca jɛ lat. Mi ca lat gua̱a̱th mɛ kɛn kɔn wä rɛydɛ ca lat wä rɛy wec kä Mayom County. Ca lat wä tëëkɛ ko̱r mi wee kä Mayom bee kɛ duɔ̱ɔ̱p Pariang. Ɛn täämɛ ko̱r ca lat wä cɛ dee tuɔɔk ni pan kɛ wäär kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Duundɛ banɛ jɔwdɛ kiɛ min thuɔ̱k thuɔ̱k banɛ jɛ liŋ kä ram dan bi ruac gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi nyuak naath kɔ̱kiɛn, canɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ɣɔr, ŋän Mama Mary. Bänä ŋän ka update kä tɔt kɛ mi nan in tuɔɔk kä Mayom County. Ɣɔw cɛ tekɛ ko̱r. Canɛ ŋa̱c ni da̱rɛ ti ɣöö tekɛ ko̱r mi bi kä nɛ kɔn a law ji̱ ru bɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p, a biɛ duɔ̱ɔ̱p dhɔaar ya cɔl ɛ Pariang. Ya, ci na wi̱c ɛn la thin ɛn thɔŋ. Ɛn täämɛ ko̱r yɛ ku ben, ɛ la ɣöö nɛ kɛ bul te wi̱i̱nɛ kä mi a cɔl Abiemnom, te ɛn thɔŋ ɛn ɛ ciaŋ. Ɛ la ɣöö tekɛ ɛn thɔŋ ciaŋ ɛn ɛ yɛ kɛn. Ya, ci na cikɛ ben kɛ thaarɛ kä kɛ pan. Kɔn täämɛ, cäŋ dɔ̱diɛn wä kɔn. But ɛ wäärä kɛn täämɛ. Cikɛ ben ala wä tuɔkɛ ni ko̱rä kɛn, ca det ca kɛ lath rɛy ɣɔɔ, ca kɛ luɔny rɛy ɣɔɔ bulä. And then cikɛ kulɛ ri̱i̱ŋ rɛy ɣɔɔ, ca kulɛ jiök kä mɛ cia ri̱i̱ŋ rɛy ɣɔɔ kä mɛ ŋu cikɛ wä rɛy kɔn ni. Kuak ŋa ni dit ca kɛ pal wä rɛy mi cikɛ cop ca det la wä. Ca ɣɔk la wä duäcä kɛn ca kɛ la thiec ca kɛ jiök kä mi duäcä ɣɔk kɔ mi ya ɣɔk la duäcä ŋu. Jɛ na cuɔ lar kɛn wanɛ cuɔ mac cuɔ yɔr na pan kɛ tharɛ wä cäŋ däär. A wa cikɛ nyieny. And then ci nɛy ti kɔn in ŋa̱cɛ, tin kɔn in ka̱wkɛ wecɛ kɛn cikɛ cu ben. Cikɛ rɔ̱diɛn mi marɛ ko̱r ca cikɛ cu ben ca ɣɔk ca kä ŋa ca kä ŋa wi̱c ci la wä ca kä ŋa Pariang. A nɛ kɔn ca kä ŋa kui̱ a bɛ pul. Ɛn jɛ nɔ so cikɛ ku nyieny ɛn ɣän a cikɛ rɔ moc thabu and then ca ko̱r ca lɛ nyɔk tuɔ thiaŋ kɛ thabu kɛl. And then cikɛ wi̱c nyieny wa ko̱r mi di̱i̱t alɔŋ wa na cikɛ ben kɛ ben mi di̱i̱t. Yɛn nɛy ti kɔn in ka̱p kɛ wei tin ŋa̱cɛ tin go̱r kɛ wä ba nuɔ̱ɔ̱r. Ba jak kɛ wä ba wi̱i̱ wi̱c ɛn jɛ nɔ. Nɛy ti kua wei lɛ käp ɛ kɛn. Kɛnɛ ko̱r cä kɛ ko̱r ni nan cä gua̱a̱r nan jay tha bärɔw ɛ pɔn. Cä ruac kɛ ram kɛɛl ŋut kɛnɛ ko̱r. Kä diɛw kɛ ɣöö nɛy tëë lar kɛ pan bi ben a wa kɛ kɛnɛ cop wa tekɛ kui̱mɛ. Wa kɛnɛ ŋä Pariang kä jäl kɛ gɛl kɛ ji̱ dam ɛ theriɛ. Nɛy tɔ diɛw kɛnɛ ɣöö ba jay ni Bentiu ɛ kɛn. Kuay lɛ go̱rɛ ni ɣöö ji̱ Bentiu, bia ruac kɛ nɛy ti tɔ wi̱c kä Bentiu. Wä yɛ gaat ti kɔn ɛ te kä UNMISS. Kɛ wee canɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ca ka̱m nɛy ɛ tɔ kual go̱r ɣöö bikɛ ben ba bi ciɛŋ nɛy ɛ kɛn kɛ ɣöö dhɔriɛn mi ca ka̱m kɛ. Ɛn jɛ ɛnɔ. Please ruacɛ kɛ naath kä wuɔc kɛ gaat rɛy Bentiu kä UNMISS kɛ ɣöö wi̱i̱ anɛ mɛ guɛc yɛ bɛ la mëëdan ko̱r thun. Ɛnɔ. Jɛn i̱ tuɔɔnɔ, kɛnɛ ko̱r kä Mayom. Ko̱r te kä par kä mi ya cɔl Abiɛmnɔm. Ɛn jɛ ɛnɔ. So na kɛnɛ ko̱r mani ɛn täämɛ. Pay kɔmɛ bi tuɔɔ ɛnɔ duundɛ wä Kuoth jathin. Ko̱r ca kap a di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy ti kɔn in go̱r kɛ wä ba kɔn wec rɛy wec. Ɛn jɛ nɔ kɛn gaat Mayom, kɛn a bi ɛn a gua̱thni ti kɔn in tekɛ thi̱n. Kä ɛn kuäär wec bä wanɛ nɛ ɛn kuäär in kulɛ wali bä a wa jɛn i̱ cɛ na cɛ kɛ luny kä Bitiw. A wa cɛ kɛ luany, cɛ kɛ luany ɛn thɔk mɛ. Wee te na ko̱r thi̱n kɛ wä ba nɛy ti ba kɛ wä lä. Ɛ la wä nɛɛkiɛn kɛ wä jɛn raan nɛɛni tin wa na lɛ käp thabar. Ɛ la wä go̱r kɛ wä ba dhɔl ba kɛ nyuak kɛn. Nɛy ti bi kui̱ ma yadit. Kɛ nɛy ti kɔn in te kä Biemnɔm. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn in jakä kä Bitiw. Kɛn diaal ba dhɔl ba wä nyuak kɛn. Dun wä ca bi luäŋ, Kuoth bä kɔn ŋuc kɛ juc. Ko mi nan a wecdan ci raan dee ben ni wä derɛ wee bɛ mac ci Kuoth a bi nɔ. Ɛn jɛ nɔ dhɔl la tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ba ko̱r mɔ ba tɛɛr kɛn. Ɛn jɛ nɔ ba rɔ̱diɛn cɔɔl bikɛ cop kɛ duɔ̱p ti cɛw ciɛ ba rɔ̱diɛn bä luäk. Jɛn da̱a̱n dee la̱r kɔn kualɛ jiɔn ɛ ɣöö ta̱n ɛ pal, jiɔn ɛ kɔn ɛ palnɛ. Palnɛ kɛ ko̱r di̱tdɛ. Ɛn jɛn ko̱r di̱tdɛ. Ɛn wali mi kulɛ wali wec cɛ na luny bä kɛ wä ba nɛy ti ba kɛ wä nyuak. Kɛ nɛy tin ca ja̱k, kɛ nɛy tin kua wec lɛ käp ɛ kɛn. Kɛ nɛɛkiɛn ti ca no̱o̱ŋ raar tin luak kɛ ko̱r. Kä diaal kɛn ɛn wanɛ ko̱r ja̱thi̱n. Ɛn jɛn. So ŋän thilɛ gua̱a̱m adit mɛ bä naŋ. Ɛn täämɛ ta̱a̱ jäl, kualɛ pay thuɔɔr ruac bɛ telephone lɛ̈ɛ̈l a go̱r ɣöö bä kɔn update kä go̱r jɛ ɣöö bia mar pal. Kä bia tek kä ŋäc kä mi ci tuɔɔk. Ya, na kɛn a ko̱r kä Mayom. Ko̱r ma di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛnɔ. Cäŋ ni ji̱ buɔ̱n ni kuɛ gɔaa ba naŋ thi̱n a ko̱r Mayom thilɛ duel wal bä. Tɛn a gua̱a̱m a tɔt thi̱n nɛn ɛmɛ la. Ma ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ba na wä la thɔr a jiɛn a wan kɛm ni. Cäŋ ni a wan kɛ a thilɛ gua̱a̱m. So kuac jiɔn a kɔn ɛn ɣöö nɛy tɔ ji̱ buɔ̱n ɛn gua̱a̱p a naŋ thi̱n ca ŋäc ko̱ ca kɛ bi lo̱, ca kɛ bi no̱o̱ŋ Bitiw, ca bi nɔɔk jɛn kuäär wee win te kä Bitiw kɛ ja wi̱i̱ bä kä Bitiw. Ɛn kuäär ja wi̱i̱ kä na kɛn a ben kä lo̱k kä wee ja na na ko̱ ba nɛy tiw lo̱k kɛ ko̱r min tuɔɔk, min tuɔɔk canɛ ŋäc. Wee ŋäni ca nhɔk kɛn ɣöö bɛ jiɛn kɛn diaal. Yeah. Almuhim ɛn jɛn a la̱r a kɔn bi kɔn bɛ te kɔn kɛ. Thank you. Guay, canɛ mɛndan ɛn cɔɔdɛ la̱t canɛ jɔw mɛ canɛ jɛ liŋ kɛ ta̱a̱dan ɛn la̱t kɛ jɛ ɛn ɣöö ko̱r ja̱thi̱n ɛn tɛmɛ. Canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nuääri makɛ kɛ kiɛ nyuakɛ kɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Okay, ɛn nɛmɛ go̱o̱rɛ cär ti gɔw kɛnɛ kɔn la nuääri. Ɛn gua̱a̱th ɛ tuɔɔk ɛ thi̱n rɛy nuääri, nuääri go̱o̱r kɛn mat ala thuɔ̱k. So canɛ jɛn i̱ kɔn ŋa̱c ɛn tuɔɔk ɛ guäthni diaal ɛn ɣöö tëëkɛ nuäär tha̱a̱n yɛn ti nhɔkni jɛ mi tuɔɔk ɛn kɛ ɣöö tëëkɛ kui̱ Kiɛr Miya̱di̱t kiɛ tëëkɛ kɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Kä kɛ ciɛ manikiɛn ti kɔn ɛ na̱kä. Ce̱tkɛ mɛn ca lar gua̱a̱th ɛmɛ palnɛ, ɛn lamnɛ Kuoth ɛ thiecnɛ gɔaa kɛ loc ti gɔw ti thil niet kiɛ loc ti thil mi jiääk mi ti rɛydiɛn. Wa ram mi diɛɛri jɛn kɛ tëk naath ɛ thil mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱r ɛ kui̱c ɛmi ɛ wa la guay ɛlɔ̱ŋ kɛ la Kuoth la tɔ̱tɔ̱ la ka liŋ. So ci mɛn cia liŋ, la gaat ɛ kɔn tin te kä UNMISS ɛ wa dee kä ka̱m raar kiɛ dee kä woc, ko̱ kɛn ɛ ri tɔ̱ tin bee kɛ duɔ̱p raan cia liŋ kɛ jɛ. Wa ɛ la ji̱ dam three kiɛ RSF ni Rapid Support Force dee kɔn in ji̱ duaar ko̱ kɛn cakɛ jurɛ wec kä Khartoum. Nyɔk cikɛ ruin mat kɛɛl kɛ Kiɛr Miya̱di̱t ce̱tkɛ mɛn ŋäc kɔnɛ. So nɛmɛ ɛ jɛ naan ɛn go̱o̱r ɛn ɣöö di yɛn ɛ liŋ ɣän i̱ palnɛ ko̱ ti diaal ɛ ti dee kɛn thuɔ̱k, banɛ rɔɔdan nyɔk kɛ mi liŋ kɔn kɛ ruany ti kɔ̱kiɛn kɛ kɔr gua̱th ɛn bia tekɛ mal. Bye. Bye bye.